Buena tarde. En o capítol de hue d'Aprende Aragonés con Totón, imos a estudiar o preterito pluscuamperfecto. O preterito pluscuamperfecto en aragonés sigue a estructura sucheto, mas preterito imperfecto, mas participio. Existen dos auxiliars, ser-estar u haber, y remera que os participios se pueden fer de dos trazas, remataus en -au, -ada, u bien en -ato, -ata. Imos a veyer agora o caso d'o verbo auxiliar ser-estar, que se fa servir con os verbos de movimiento, puyar, baixar, ir, tornar, venir, salir, plegar, cayer, con os verbos naixer y morir y con os verbos pronominals, como por eixemplo rasurar-se y desayunar-se. O verbo auxiliar haber se fa servir en a resta de casos y tamién en os verbos que se conchugan con ser-estar. Admiten as dos posibilidaz. Imos a veyer agora un eixemplo con l'auxiliar haber, con o verbo trancar. Yo heba trancau, nusatras hébanos trancau, tu hebas trancau, vusatras hebaz trancau, ella heba trancau y ellas heban trancau. Un eixemplo con l'auxiliar ser-estar ye o verbo ir. Yo yera iu, nusatros yéranos ius, tu yeras iu, vusatros yeraz ius, él yera iu y ells yeran ius. Tamién se puede decir yo heba iu. Cal parar cuenta con a concordancia de participios. Agora imos a veyer-lo mas a fundo. Cuan tenemos auxiliar haber, o participio concuerda con un complemento direuto si ye debant, por un regular, lo, la, los, las y en. Hebas mercau a fuella? Sí, la heba mercada. Hebas preso os bisaltos? Sí, los heba presos. Hebas teniu mazanas? Sí, en heba tenidas. Remera que tamién cal que concuerde con o sucheto. Por eixemplo, yo yera marchada, nusatros yéranos marchaus, nusatras yéranos marchadas, vusatras yeraz marchadas, ellas yeran marchadas y ella yera marchada. Fácil, no? Agora imos a fer bels exercicios ta veyer si hemos puesto aprender-lo bien. Traduce a o castellán istas frases. Yo había comprado. Tú habías marchado. Él había muerto. Nosotras habíamos vuelto. Vosotros la habíais dejado. Ellas habían ido. Yo las había cogido y vosotros habíais dormido. En 10 segundos tos dixamos as respuestas. Si ye poco tiempo, pausa o video y cuan tiengas as respuestas, lo continas. Aquí son as respuestas, a vier qué tal lo hez feito. Yo heba mercau, tu yeras marchau, él yera muerto, nusatras yéranos tornadas, vusatras la hez dixada, ellas yeran idas, yo las heba presas y vusatras hebaz dormiu. Muito bien feito. Nos veyemos a semana venient con un atro capítol de Aprende Aragonés con Totón.